Geblak. Ya bahaya ngeter, Pak. Sapi baru, ghi' buru ètren langsung anu, guys. Ditren bagus larinya. Separe Wandi capo ndak tahu, guys. Tapi kondisinya sehat katanya. Sekon TV. Anu ya, besar ya. Buka. Buka kabeh. Lah, jeng dibuka saja ya. Mak, kowe anu, kemarin apa? Iya, bukka' neng anu nih. Buka kemarin. Anu, kira-kira. Iya. Apa minta sentil? Hah? Minta sentil. Penjemput, penjemput. Penjemput, penjemput. Iya, gila. Ada, ada. Ada lah, nyicil lah, keluar. Rebu. Wandi, kok, Don, Pak? Anu, Pak, dusun keleng ada, lu. Dusun mah merebu saben. Buka. Iya, tak. Saben, iya, tak, saben. Terus. Saben, Pak, saben. Saben bumi labu. Saben bumi labu. Engko' la, oh, selamat ghâllu. Orang ki mati. Selamat, selamat. Tidak. Sakèn aku ruwang, kok lu mau demi itu, kan ada, ada, kok. Kena karena embu. Keluar ya, anu. Sapi yo, jal dulu. Sapi yo, nyol dulu.